Piana lu sole, sè tutti i veli eterni veranu da lassù, è questu hè un so fole. Ma sta puru spensieratu chì a luna quassù, cum'è una fata, ne face tante più. Pare la calamita sciualuta u piantu, per dacci un'altra vita, un soffiu d'argentu, mi, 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 a pulì. Mì, un cliente! Salute! Cumu, chì ci hè? Scusite, scuse di scumudatti è stà à l'asgiu, ma aghju quì, in la mo valisgetta di malizie, uni pochi d'articuli chì t'anu da fà scaccanà da e rise. Falla finita cù e to prucantule, o Bulì Chjachjare, chì mi vulerai tù vende? Què? Carameli molli, mi stumacanu! Ùn sò micca carameli molli, o baullò! Feghja è viderai! Oh! Ed eccuci, bellissime boe, chì s'ingonfianu sole tucchendu l'acqua è chì stanu à gallu nant'à l'onde. Ma ùn aghju bisognu eiu! È po aghju digià una taula cun vela! Allora tantu peghju, vò à circà furtuna più luntanu. Addiu, Taula Bulì! Un ghjacciu cù u limone, per piacè. È à mè unu cù a cicculata è a vaniglia. Mi dispiace, o zitè, aghju vendutu tuttu. Và, i ghjacci strughjenu è facenu ingrassà. È op, aghju qualcosa quì mille volte megliu. Cumu? Fighjate nanzu, avrete u vostru ghjacciu. Ed eccuci, chì ne dite? Ùn ci hè tantu à dì! Noi vulemu veri ghjacci! Chjappate què! Vulemu i ghjacci, vulemu i ghjacci, vulemu i ghjacci! Allora, ammurisci, o Bulì Asgiu? Aghju da pruvà una piccula sperienza chì t'hà da fà tirà salti di gioia, d'incantu. Ed eccuci, mira, una bella boa chì s'ingonfia subitu subitu è in forma di cuppulata. Perchè tù ùn noti micca troppu in furia, o Bulì À. S'ellu ci hè una cosa chì mi dà schifu, o Bulì Chjachjare, hè ch'omu mi scummovi in u mentre di a siesta, ch'omu ribocchi u mo suchju di frutti, è ch'omu provi à vendemi una boa à mè ch'ùn pigliu mai bagni. Tante scuse, o Bulì Asgiu, tante scuse, sii à l'asgiu. Ma sò à l'asgiu! Bè, bè, mi ne vò. Eremu torna à u viaghju. Ah, ùn ci la facciu à vende una sola di sse boe. U sole ùn luce per tutti nant'à ssa marina. È bè, o Bulì Chjachjare, pocu musu! Ùn và micca? L'affari, o Bulì, l'affari. Senti, ti possu aiutà? M'aiuteresti à vende e mo boe subitagne? Aspetta! Tè, eccule tutte. È tante putente grazie, eh? È ùn lascià passà a marea. Aiò, Bulì, è ti ringraziu torna. Aghju da pruvà cù Bulì Marinu. À un marinaru li piacenu e boe. Boe subitagne, ma vuleria sapè cum'elle s'ingonfianu. Ssu scapatu di Bulì Chjachjare ùn m'hà mancu spiegatu cum'elle viaghjanu. Tè? Ùn ci hè nimu? Oh, scusa, Bulì, ùn t'avia vistu, stava nettendu u ponte. Nisun male, o Bulì Marì. Ah! Ah, Madonna! Ah! Succorsu, aiutu! Aiutu! Bulì s'hè fattu sfragellà da un mostru marinu, un mostru di mare! Ahimella! Ci vole à aiutà à Bulì! Allora, duve hè u to mostru, o Bulì Marì? Ùn eranu chè boe, è s'è vo vulete prufittà, avà vi tocca! Yippi! È benissimu, andemu! In mare! Chì bè, allora Bulì, sò stumacatu, ùn ci n'hè cum'è tè per vende, bravu, ti feliciteghju, chì talentu!